Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Tamám Ruáingga baf báiyain, maa bóinain beggúnoré sálam ar dili duwa. Hás gorí eri aziya onoráre diyan ekkán message pec goittó mone hoór. Ki buli hoilé, hás gorí honó elómdar óido no, honó siyasotdar protest plan gorí dé bútore no. Ki buli hoilé, Ruáinggar uore ze hálot ehón solér, íinor baabujute aziya onoráre diyan ekkán message foóñsaitó mone hoór. Ki buli hoilé, añárar dhoóñr dhoóñr zuún lidhar ókkol, ekthibis ókkol asé, itarár baabujute ekkán message goríyum. Foóila lomboror mazé onorá añárar zedún Ruáingga murubbi ókkol, aññí nam nodórir, zuún siyasotdar ókkol, moulovi, mastor, dhaktor, awam zedúne nizor Ruáinggalla bulíre onorá ham gorór, alhamdulillah. Allar cúkuriya baade onoráro bicí cúkuriya. Onorá becá-becí meénnot ókkol goijjó. Onorár niyot hondila aiccíl yián Allah subhanahu wa taalaye zane. Hás gorí dé ehón onorá buzí faijjó. Onorá zendila meénnot goijjó nizor Ruáinggalla bulíri, onorár faida edde lussán onorá buzíyo faijjó, zaniyo faijjó. Ín añára ek aza hoitám, añára amam ói baade, fablik ói baade yó becá-becí onoráre hoitám, boóut báiyainde onoráre burá aráiya estemal goittó. Goittó dé kiyólla? Onorár solasol, onorár duñra-duñri, onorár meénnot honókkan faida nuaiyér dé yíanolla bulíri onoráre becá-becí maincé endila social midiyar mazé burá ará estemal goittó. Hás gorí yíanor mazé yó onorá beggúnottú añára maf saái, kiyólla buli hoilé, maf saái dé kiyólla, onorá añára Ruáingga koum, añára Ruáingga murubbi ókkol, nuwa Ruáinggar ekthibis ókkol, onorá buzí nofaró dé eri, onorá dé ehón túra boóut buzí aái faredde endila mikká lager. Hás gorí eri añárar DG Rezauddin sábe kissú message lamaiye, aijja íba 3-4 mac uwar meénnot goijjé dé, yíanor mazé íba buzí aái faijjé dé, añárar dhoóñr zuún murubbi ókkol ham gorí giíl, ehón añára yó gorír. Yíanor faida edde lussán hoddúr óiye dé yían buzír aái faijjé. Lékin ehón onorá zedún murubbi ekthibis goródde báiyain asó, cára duniyar dhoóñr dhoóñr háikurthor mazé endila onorá doroza ókkol baijjór, lékin faida de nóoiyo. Ehón buzí aái faijjó dé, ziín añára ham goijjí, iín de beggílin bekar gelgói. Ocúbida nái, bekar giyói, nizor koumó kissú duk faiyé. Ar onorá yíano hoói faróde hondila, añára eto bosór duñriyéri, eto bosór meénnot goríyéri, aijja nizor Ruáingga koumollá bóli añára ham goijjílam dé. Aijja e koume éngeri zulúm háiye dé, éngeri zulúm gorédde, aijjó foijjonto añáráre, añára taráre ektiyar bór modot ó gorí nofarér. Ar duniyairé fecár dhaliyéri honó duniyai yó añáráre ki gorí nofarér, honó modot ó nogorér, nogoríbou, nogorór ó. Buzí dé faijjó, alhamdulillah, buzí faijjó dé yíanoddó lak lak cúkuriya. Toóu ehón onorá sinta báfana hoddúr gorí aiyór. Sinta báfana hoitó sailé onoráttu fissá zudi bek goram aiyódde óile onoráttu córom laibou. Onorá meérbani gorí mor bazi ól córom félai di félo. Onorá hoi faribá añára eggúa ettótto lidhar, endila elómdar ókkol, endila ekthibis ókkol, aziya zudi koumor muúntu añára keéngori célenthar óiyum, yían onorá nobáfiyo, onorá nizoré nize sinta gorí, Alla edde Allar Rosúlor ikká sai, onorá koumor ikká wafes fíri aiyó. Fíri aiyóre koumoré beggúnor bukot loi, beggún yunitir mazé aiyóre Bormar zalomoré keéngori mari faribá de, keéngori powerful boni faribá de, yían sinta báfana goró ehón. Ar yíar baade dusára partor mazé hotá hoiyúm, ki hoiyúm hoilé, hás gorí eri becá-becí báiyain de hoiyé de asé. Alekin ARSA Abu Ammar Jununi sáfe ze báiyain loiyóre ham goijjé, Arkanor zominoré háli gorí di félaiyé, yíanolla bóli eri añáráttu aziya endila becá-becí thenshánot fori giyé goi, becá-becí maa-boin zulúm háiye, becá-becí manúic híjorot óiye, serof íbar zoriya. Cúndujja hotá, ocúbida nái. ARSA Abu Ammar Jununiré eddekká félai ró. Aññí agor hotá nohoóir, 2012r, 94r, 78or hotá nohoóir aññí. Noiya báfe 10-12 bosóror hotá hoóiddiya. Toi becá-becí maincé endila cékuwa ókkol goijjíl. Íbar zoriya aijja mamala yían óiye de añárár koume zinis ekkáiye de hotá yían. Onorá becá-becí báiyain de murubbi ókkol hoóila de asé. Aññí ehón yían hoitó saidde ki buli hoilé, onorá tonzim íbar armikká félai ró. Íbar honó ham noódde eri, íbar zoriya zulúm aiccé de eri. Háli íbaré bek goram rakí do. Onorá zedúna ham goijjó, nizor Ruáingalla buli hoóiri. Onorár ham inor mazé hoddúr faida óiye, onorá nizoré nize sinta gorí soó. Toi faida to nóoiyó. Toi ehón Bormar zalem militeri loi Agura fúnda Mog loiyóre ze pelainná cúru goijjé, foóila lóti long thaim ói zargói. Aññí lamba nozair, cótota aái zargói. Iínor bútore ehón ze pelainná solar túça bóut Ruáinga ziín asé, iínoreyó hótom gorí félaibóu. Tarár pelain óiye de íba. Iín hótom noóibar age onorá añáráttu hoddúrot lama foredde, hoddúrot zaa foredde, ki gorá foredde, yían de onorá beggín goijjó yó, ehón báfi yó farór. Toi ehón añárár DG sáb zibá hoór, noiya añárár dhaktor Okaruddin sáb, Allah rahamu, íbar bái zibá Rezauddin sáb aiccé, íbayé kissú hotá hoiyé de fúnilam. Toi hás gorí eri dhoóñr dhoóñr maincé open báfe honó ekkán naingárir baabujute honó hotá hoói nofaré, kissú hotáre kontrol gorí raká foré, estop gorí raká foré. Toi íba de icára di félaiyé. Toi íbayé hotá saádde ki buli hoilé, añárár youth generation zuún asé, iínoré añára mouka nodi, iínor zoriya añára aziya eddúr tolat fori gelám boi. Yárbaade yíano hoóde sa íbayé, Rezauddin sábu yíano hoóde ki buli hoilé, añára becá-becí zaga ókkolor mazé endila konferens ókkol goijjí, endila dhoóñr dhoóñr ejelas ókkol goríri, añárár hotágin serof tará fúne de, añáráre honó modot ogáira nogoré. Afsúsor hotá mor baázi ól. Afsús, walláhi, añára zuún dhoóñr dhoóñr ekthibis ókkol asó, onorá hár endila dhoóñr dhoóñr decór mazé Ruáingar modotollá gúror, Ruáingar rait faibollá bóli gúror. Aziya onorá búzi aái faijjó falla. Becá-becí yíar agottú onoráre kissú abas dilam, Allar waste, liujilillah. Onorá ze hamín gorór, holome maincór hórat loi aiyé, hamín nuaiyé, hórat loibá hon thaimot, modot loibá hon thaimot, meénnot goríba hon thaimot, ze tarikor mazé nizeré nize kontrol goríri nizor théngor mazé boddi uçí faró, é tarikor mazé onoráttu oinno decór dorza baijja noforibóu. Musúlman noóileyó insániyotor háatile duniyaye dhoóñr dhoóñr háikort ókkol banaiyé, insániyotor lussanir mazé ki diya foré, ki gorá foré, iín ítara bicí beétor zane. É sular mazé onorá nodúilleyó sisíba foóñsibái. Ótolla hoóidde aññí yián zaiyum, hotá yián hoiyum. Hóde añára zidin ham ókkol goijjí, iín serof tará lode nofoóñsa, añáráre láikka nogorér. Kiyólla goríbou onoráre? Mamuli só ekkán mesal, zodi uggúa etin fua zodi honíkka zodi hórat mákito giyé dóile, íbaré becá-becí maincé ador muhábboto goré, matár uottú nisé ló, kissú faillé íbaré dé. Zetará ekthibís ókkol gorór, nizor Ruáingalla buli hoóiri, nizeré nize leédhar kuwalairi, nizeré nize dhoóñr kuwalairi, maincór doroza zin baijjór. Modot alla kissú onorá cúwaric gorór, tará kiyólla goríbou ítara, onorár beggóram kissú nodéker. Iín ageyó hoiyí dé hotá. Onorár beggóram, onoráttu ki maa-baf asé, ná bái-boin asé, ná honó egana guccí asé, ná honó decótta asé? Onoráttu kissú nái, onorá langúa zaiyéri maincór doroza baijjór. Zar doroza baijjór, girós zibá neeléri be saádde, one de síngel. Onor beggóram de aññí nodekír, táile yó nái fán. Te onoráre modot keéngori goríbou? Honódin nogoríbou. Yíano macálla onorá buzí aái faijjó. Ótolla hoóidde mor murubbí ókkol, ekthibís ókkol, onorá diya buzí faijjó, onoráre honódin ki nodibóu? Endila dhoóñr dhoóñr modot ókkol nodibóu. Onorá zeddúr one ezzone hái faró, ezzone zeddúr soli faró, éddur onoré modot goríbou dé. Kiyólla onor background nodéker dé. Añá, onor zodi zonogonoré, Ruáinga 40 lák koumoré zodi bukot loiyóre mamala zodi yían goittá, yían zodi tará dekítou, onottú magóddo nofoittóu, onogone ditou. Yían buzí farónna onorá? Arekkán suwal goijjé añárár Rezauddin sábe, hóde walla jenerécon zuún asé, iínoré loi añáráttu ham gorá foribóu, yut ókkolóre loi ham gorá foribóu, bicí cúndor hotá, yían foóila yó hoóilam. Yut jenerécon aiyé uún sára honó ham duniyair mazé nósole. Onorá de yut ókkolóre, jenerécon ókkolóre de onorá mouka nódo. Ítara keéngori ham goríbou? Nizeré nize onorá dhoóñr manúic. Ar uggúa jenerécon aiyér dé, ibáre de mouka nódo onorá. Ibá keéngori muúmikká zaibou? Íbayé keéngori zagoróttu rasta ikká nofar, ikká nofar, tar séfuarir mazé, ítar haskabarot, biznesor mazé íte lami giyói. Zodi onorá mouka dita, aññí dhoóñr óile dhoóñr jenerécon zuún aiyér muúmikká, ítaráre añára rasta kúli gorí di. Rasta de onorá bon gorí zila. Bon gorár mazé azi añáráre eéngori zulum gorí faredde ítara. Ba zalem ókkolór de militariye zulum gorí faredde Mogé miliyóre onorá rasta bon gorí zila. Onorá nize baze president ókkol dhangúa manúic kuwalaiyóre rasta bon gorí eri faijjila, ejjila de ótolla bóliyoré añára eéngori zulum háiyi de. Ótolla bóli onorá de buzí aái faijjó. Rasta onorá meérbani gorí please rasta kúli di felo. Aijjó thaim asé. Zodi Arkanor zobin túra boóut manúic asé de, iín zodi hótom gorí felai dóile, Arkanor zobin diya fañs barat gorí eri, sair barat séngori felaiye, ar ek barat asé de. Zodi yiáno zagói dóile, añárár naingori síyasot kissú notáibou. Duniyaiye onoráre ar etar hoór, open bafe hoói nofare, zin protest kelaibou, in open bafe hoói nofare. Ar etar hoódde thaim ibár mazé yó, bel gólibar thaim ói giyói, zodi bel gólile andár ói zaiboi, rasta tuwá nofaibá. Rasta ekka ekka dekódde thaim ibár mazé. Onorá buzíre aiyó, onorá córmida noóiyo, onorá córom noó, onorá cabáci yián, onorá zodi background aáiyeri, jenerécon, yut ókkolóre, Ruáinga beggúnoré bukot loiyóre, ze báiyo aiyé ham goríbou, biízine raháman, íba fúl fúçi uçíbou abbar noiya gorí. Onorá báfi soó. Onorá boóut kissú gorí saiyó, lékin faida nóoiyo de yián onorá zanór. Ar yárbaade aññí 40 lák Ruáingare yián hétab goríyum, Allar waste onorá añára beggún miliyéri, ziyán añárálla bóliyéri, añárár kissú endila dhoóñr dhoóñr sáaisdar ókkolé, síyasotdar ókkolé, moli alem ókkolé goijjíl, onorá beggúnoré Allar waste saáiyeri maf di félo, kiyólla Allah subhánahu wa taalaye bicí, becá-becí fosón goré bóli hoór ze tará maf gorí de ítararé bicí ador muhábbot goré. Toi ehón añáráttu rasta ekkán, in ageyó hoiyí, ehóno hoóir. Zettóke añárár jenerécon ókkolóre, añárár yut ókkolóre bukot loiyéri nizor théngor mazé tíyaiyéri powalfur zettóke boni nofarí, ettóke añárár hók zalem ókkolé nodibóu. Honó decé yó loi nodibóu, onorá de hoói farór, zanór, bóut ageyó hoitám hotá iín. Kolome añára goríyum, añára síyasotdare goríyum, lékin golot, onorá ziyán báippó, golot de onorá buzí aái faijjó, onoráttu honó córma noforibóu. Golot insánottú óde, golot insánottú zettót ó, Allar hasé zodi rujú ói zodi maf soóde óile, Allah subhánahu wa taala rahámanur rahím, Allaye onorá beggúnoré maf gorí dibóu. Ó mor bazi ókkol, onorá soó, ze peláinno itará Bormár zalem ókkolór loiyé, ibár mazé sáf hótom gorí felaibóu. Aijjó foijjonto aññí foóila hoiyé fán thaim asé. Onorá beggúne miliyéri jenerécon, yut ókkol zun asé, itaráre dó bukot loi onorá rasta zeikka za foré ikká zo, incáalla Allar rahámot onorár uore táibou. Foóila lomborot, dusára lomboror mazé sára duniyar zetará doroza baijjaila, ítaraye modot goríbou. Serof rasta yián baade honó rasta nái. Ar tisára lomboror mazé onorá yiáno soó, hás goríri añárár nojuwan ókkol, ziín jenerécon ókkol, aziya ARSA tonzím buli hoóiri ze báiyainúne meénnot gorér, becíccá maincé sapót goré, cótte 95% maincé sapót goré, 2, 4, 5% fosón nogoillé yó. Toi hás gorí fosón nogoré dé iíne yó honnín, foóila hoiyí dé ziín dhoóñr dhoóñr ekthibis ókkol asé, itará nogoré diya. Lékin onorá yó de buzí aái faijjó. Ehón thémodhó íba sára, ARSA sára, onorá zodi ham goittó mone hoódde óile yó, onorá arekkán báfi soó, onorá areggúa ki ARSA endila tonzím, endila nojuwan ókkol tulí faribá, banai faribá? Banai faillé onorá bano, ocúbida nái. Organaizécon, organaizécon ókkol onoráttu bicí asé. Beggún organaizécon ókkol miliyéri onorá parthi tuló, beggúnoré miliyéri ek felaitor mazé aáiyeri onorá solo. Incáalla Allar rahámot aibóu onorár uore, ar sára duniyaiye modot ó goríbou. Zodi rasta yiánor mazé zodi añára nolami dóri nogoródde óile, wallahil azim, 500 bosór oddó añárár hók rait añára nofaiyúm. One by one, one by one, itará ze peláin loiyé, ibá loi loiyéri añáráre hótom gorí felaibóu. Ehón soó, Bormár zalem militeri loi age rokom dá Mog loiyéri larái gorédde hoçé soó, Ruáingga farar mazé moidan banai felaiyé, Mog farat ká nogoré larái. Ehón zodi agor dilla, 9 Okthobor dilla, 25 Ogost 2017 dilla, 2012 dilla, 30 Junor mazé maijjé dé endilla zodi maredde óile, duniyaiye fecar ekká bec dhalibóu. Íte honó fecar, honó dhora dol noóiya. Kiyólla duniyaiye ítar ekká zettót fecar dháille, jinosaidor mamala zettót diyé, íte ehón endilla nomaribóu. Sai sai, sai sai, duniyai yó hoói nofaré fán, buraburi mesalor mazé hoó. Hoódde áf uggúa maitté, uggúa laçí loibóu, laçí yó nobáge fán, áf mori zagói fán. Añárár Ruáingga mesal. Áf mori zagói foribóu, laçí zibálla maribóu, ibá yó nobága foribóu. Yá yó endilla gorí maredde ítara. Añára buzí aái nofaridde. Duniyaire añára engiri duñriyeri, endilla goríyeri buzái baade yó aijja engiri zulum gorédde Bormáre zorabor sul foijjonto ekkán ki gorí nofaré, hélai nofaré. Toi añára ar duñriyeri faida ki? Añára óidin faida óibou, zedin añára beggún ek felaitor mazé aiyéri, ek awasor mazé zodi aiyéri, beggúnor bukot loiyéri zodi añára ze honó bikká zaidde óile, incáalla, biizne Rahman, Allar rahámot ó tákibou, hár beggúnottú decé modot ó goríbou, onorá ze goríba íbar izzot ó tákibou. Ehón maa baf sára, nizor koum sára, faijja sára, onorá ekthibis kualor, onorár izzot hone goríbou, onorár hotá hone loibóu? Afsúsor hotá. Macálla, onorá eddúr fonná foijjó dónone, duniyailloi ekthibis ókkol gorór dónone, tóka buzí aái nofaré onorá. Añára awam ókkole alhamdulillah, Allah subhanahu wa taala ye zeddúr añáráre knowledge diyé, zeddúr báfibálla, zeddúr hoibálla taagut diyé, Allar cúkuriya baade añárar Ruáingga zun awam bái mozlum ókkol asé, iínor dua borkote zedún bái ende endilla speed ókkol der, sere lewé zerilla Allar waste der diya. Lekin onorá añáráre mouka no do, rasta bon gorí zo. Yíanor zoriya añárar koum aziya eddúr nise fori giyé goi de, añára endilla zulum háiyi de. Bout agottú onoráttu rasta kúri dona accíl añáráre. Lekin háir giyé de, ehón hoó no forer. Yían onorá buzí faijjó. Ehón onorá rasta kúli di felo. Rasta kúli eri onoráttu organization ókkol bicí asé, beggún loi mili boiçók ókkol boói keén keén gorá foribó de, haré luwa foribó, haré dóra foribó, haré bukot baza foribó. Iín ókkol onorá bicí buzó. Iín eggúa beggún boóire onorá konferens eggúa goríre cúndor gorí koumor bukot loi Allar waste liwózililla gorí onorá lamosai biizin Rahman, Allar rahámot añáráre uoraibó. Hás gorí bicí hotá hoóilam, gorot óile maf gorí diba. Assalamu alaikum.